Maka berbicara tentang sedekah jariah en, akan kusampaiken kesempatan yang mulia enda. Almarhum tuaku enda sangat aku tandai. Enggo kecakin wari Kamis, lebih kurang habis luhur enggo roh tuaku en. Enggo mbah roh ikan en. Kami sada rangkang bak Ustaz Zakaria, sada dinding. Sada dinding, Bapak Ibu. Enggo keca nahan roh tuan en mengembah pecantan, enggo kinan jatahku i. Enda mo termasuk sedekah jariah. Kami sedang menuntut ilmu. Bagaina kadang roh, berarti enggo sedekah jariah. Sedekah jariahna lot en, masyarakat akan merasakan sendiri. Cuba sedekah pemikiran, Bapak Ibu. Malah profesor-profesor mbue sedekah royalti. Aku lot punya imbang, gelarna Profesor Ramli Abdul Wahid, guru besar pakar hadis UIN Sumatera Utara. Ia pernah kuembah umrah dua kali, Bapak Ibu. Bahkan pernah ia mi Australia kita mbah, kunjungen MUI Kota Medan. Selalu biasana mi Australia, Bapak Ibu, setiap setahun sekali. Nah, kade sedekah jariahna, tenang. Tulisna buku, tulisna kitab, gelarna Kamus Hadis. Lot tulisna tole buku Fikih Ramadan. Maka en dicetak misalna oleh perusahaan bernama Aqua. Maka ahli warisna en dapet gelarna royalti, piga kepeng daripada enda, Bapak Ibu. Maka kade dokkenna, "Hei anak-anakku, en wasiatku. Hasil cetak buku Fikih Ramadan enda, bang dapet enda mo nahan infakken kene terus, ulang buat kene." Setuju karina anak-anakna. Meninggal profesor nai, maka soh beginin mengalir, Bapak Ibu. Dike sedekahna? En ia jariah royalti. Contoh presiden ketelu mantan, Allahu yarham, Profesor B.J. Habibie, ciptakenna, Bapak Ibu. Cuma pesawat terbang, kune turbulensi, ia lebih menemukan antara bangunan bandara lako penghubung bangkit mi pesawat, lupa aku gelarna, kade gelarna, Bapak Ibu? Ue, penghubung, Bapak Ibu, ia menciptakan. Maka kade denna, enda hasil dari enda berekna mi Habibie Center. Maka 300 kalak anak Aceh Singkil dapat beasiswa dari Habibie Center. Ibu Ainun, seorang spesialis kandungan anak, Bapak Ibu, bangunna rumah sakit mata. Cuba, mengalir jariahna. Enda kalak beak, hendi jariahna, hendi menginfakna. Maka Nabi sangat adil, Bapak Ibu. Dokkenna mi umatna en, oda ngke kusuruh menginfak, tapi kusuruh kade? Bersedekah. Enggo paham makna sedekah? Luas pengertianna, Bapak Ibu. Ia lewat lako mi bagas, kadang lot pelepah sawit di tengah dalan. Malah sekel kita amal jariah, mentadi, sisihken, Bapak Ibu. Gampang kelek malah sedekah jariah en. Enda yang pertama. Maka kembali diko aku kepada almarhum dai, cuba mo, Bapak Ibu, ia punya pemikiran pindahkenna masyarakat tebing lae, sehingga begini nikmat masyarakat Lae Nipe, en sampai kiamat dunia akan mengalir jariahna bana, Bapak Ibu. Cuba, maka dalam kitab Baikuniah tole terangkenna, Bapak Ibu, lot nina pitu macam tole yang pahalana oda putus. Malah huni kupilihken tuhu sendah, dokkenna menanam pohon yang berbuah dan gedang umur. Maka huni ulang lupa, samping mesjid, malah oda mbacang, kuini, manggusta lekang. Enda mo ningku endi jariah. Contoh, kampong en, enda mesjidna. Op, lot kidah bibit kuini ken katena. Ijin ia, Pak Imam, kutanem ti, nina. Mil batangna en, en jariahna en. Mengalir terus, Bapak Ibu, mencari pahala en mudah, tapi kadang-kadang lupa kita dasar ilmuna. Cari cuba tanoh wakaf di kampung kita enda. Aku kutanem jak lumah neoh. Enda manfaatna mbue, tiba Isra kena buat bulungna, tiba kalak lako megang buat kalak untuk enda, halal. Lot kepek nahan neohna mbereng, tah lako bulan Maulid kami pake men pecantan. Hanya tok jariah menanam keca, Bapak Ibu. Sangat mudah dan enda mo simbelenna pahala, kalah infak. Maka dokken hal pertama ni, sedekahlah deh, Bapak Ibu. Nah, kemudian kami lanjutkan kepada yang kedua, wa ilmin yantafa'u bih. Enda pe umum. Oda tang dokken isim makrifah enda. Mempunyai ilmu yang bermanfaat. Ajarken mi kalak. Oda mungkin kita kirina menjadi alim ulama, Bapak Ibu. Enda dokken ilmu kade hambing selama tidak melanggar syariat Allah. Aku guruku memotor pertama, lako laus aku mi Mesir, kena halak motor kentuaku. Kalak Tinambara, sedina bapakku, gelarna Darmi. Apun, kade, aku lako laus sekolah, kepeng kentua oda lot, tah mengkade ngo aku tah di Arab adoi. Ajarken aku le supir, ningku. Jadi, nina. Buatna memotor kalak ringo, keliling embahna, jariah. Cuba, supir Darmi guruku pertama. Muat lisensina aku lako terbang aku mi Kairo, kursus aku Medan, Jalan Pancing, gelarna CV Pelani, asa dapat aku sertifikat. Lalu laus aku mi Mekah. Iarna tabo, lot SIM-ku internasional. Dos bage kalak Lipat Kajang supir ia di Mekah enggo 12 tahun, melok kuka. Makmur panggilenna. Cuba. Jariah, Bapak Ibu, mengajari supir, mengko maca. Mengko guru komputer i si, lot gelarna Ustaz Basri, ajarken komputer, boleh. Malah ilmu agama, jelas. Mulai mo Abuya Batu Korong, Ustaz Khairuddin Nasution, Ustaz Rasiman, dan ustaz-ustaz yang lain, Bapak Ibu. Jadi, ulang kita terfokus, ilmu yang bermanfaat. Ya, kurang kita alim, Bapak, tapi kita ilmu metukang, ajarken. Oh, aku kita carana merawat nioh. Sada nai aku dapat jariah beren kelek pahalana en. Bapak Ibu, aku tadingken di Sepadan, santriku hampir 800. Guru 87 kalak dari lima provinsi, Bapak Ibu. Guruku bahkan kalak Malaysia pe lot sendi mengajar. Cuba, lae payah. Bayangken lako meridi keca sibon, habis main bola anak-anak 800 kalak lako meridi. Kune, kalah da Kampong Lae Nipe. Lae payah. Kune ngo caranen, sumur bor oda dapet, sumur bor oda dapet. Ya Allah, kune ngo caranen, kiteku. Roh mo tetua, gampang cara menulus lae, Ustaz. Nahan berngin buat ko sahim, atau kade hambing, pangkurken ko cituk tanoh tah piga-piga tumpuk, tungkupi nahan. Jam-jam 8 buka. Nahan ape idah ko si lot melae nahan ndi keluar uapna, ndi mo lot mata lae, nina. Kulakuken, ternyata betul, kubor empat, Bapak Ibu, 80 meter, medepor lae nai soh bagendari. Mayarkah aku ndi belajar lana? Oda, boleh cek Sepadan, Bapak Ibu. Boleh cek. Kadang masjid kubangun rencana lima lantai, Bapak Ibu, enggo siap dua lantai setengah, karena tanggana nding bisa mepoto 750 kalak. Kune ka menjawab, dike lae. Akhirna kune roh si tetua, gampang i, Ustaz, bagi hami mbaing kune. Kuak mo, kerahken mo pasuken semut anak sekolah, kuak. Setiap sada kalak aku sada sahib. Cuba, kuak. Enda lot, enda lot. Tenggo tukang bor. Keluar lae nai, Bapak Ibu, soh bagenden. Maka en menjadi jariah si menuduhken mata lae, Bapak Ibu. Roh nola kalak, kena lot ekonomina lapang, infakna lot. Oh Ustaz, aku mayar sada bor enda da. Gelarna ia berwakaf. Cuba. Oh Ustaz, aku oda lot kade kupoda, lae na gia, lae minum kalak tekan pekerajo i kubere. Silahkan, berarti ia tole berinfak. Jadi mudah, Bapak Ibu. Jadi ningku yang kedua ndai, ulang mo memunik-munikken ilmu, tapi ilmu si mendena. Go dua, yang ketelu. Wa waladin salihin yad'u lah, au yastaghfiru lahuma, mempunyai anak yang soleh. Allahu Akbar, almarhum tua kami enda, Bapak Ibu. Aku hakul yakin anakna lot tadingkenna yang soleh. Bahkan cucuna pe belajar menuntut ilmu agama di pondok pesantren. Cuba, anak kandongna mendoaken ia, kempuna mendoaken ia, tellu-telluna lot bana, Bapak Ibu. Nca kita en kune nasibta, Bapak Ibu? Tanya batin kita masing-masing. Ya Allah, kadekah enggo jariah yang kulakuken kebaikan? Ya Allah, lotkah ilmu yang kuajarken mi kalak? Ya Allah, anakku enda lotkah yang bisa nahan menyolatken aku telah tiada? Maka pada bon enda hakikatna, selain kita menghibur, Bapak Ibu, kita tarik mang di diri kita, Bapak Ibu. Aku leben mengalami bagen kalak musibah. Pertama, meninggal lebe, Bapak Ibu, bapakku di bulan puasa. Pesedihna kukap, aku mengiani rumah sakit. Kuiani, sikan kade, aku tepedem kerna bulan puasa. Kepek nggo lot 2 jam meninggal bapakku baru kubettoh. Lebe roh kalak mengolkapi. Cuba, baru masuk tole umakku, Ramadan ke Ramadan, habis berdoa 40 hari umakku, balik aku mi Subulussalam. Sikan kade dapet aku telepon dari kampong, "Rasid, balik ko lebe, lot cituk accident, musibah, adikmu tabraken, begi, balik." Soh aku mi sapo, enggo kena pasang en, bapak ibu, kade gelar neni, tabeh. Cuba, ya, haden aku konek, wah, paling cituk ngo je, tah kade kateku. Atau tabeh kami mendoa ni mak den keda buka. Cuba, kepekken roh mo ambulan ngiu-ngiuna, adik enggo meninggal. Cuba. Jadi kade yang kubuat sendah, waktu meninggal bapak, anak en tellu keca kadang. Sada nan si tuan kundul sendah, si tetukaken rukok, roh kam, weh, weh, roh kam, weh. Sada kena pesusuruh, neo, nangka, sada jampok berakan, ra kopi, nina, cuba bapak ibu. Ken tuan piong-piong da ba kubur, bapak ibu. Cuba, kune saningku piong-piong, lot pantun nei, tapi malah pesembahyang ia aman. Asam kandis, asam gelugur, ketiga asam siriang-riang, menangis mayat di pintu kubur, mengenang diri tidak sembahyang. Mak keca ia sembahyang, bapak ibu, peprak bagas kubur, bapak ibu. Ah, kune pana kubur i, enda gaib. Kita umat Islam wajib percaya dengan yang gaib, bapak ibu. Hadirin bapak ibu kaum muslimin muslimat rahimakumullah, maka kudokken dai tellu mo yang bermanfaat. Kupetakes tole, bapak ibu, sedekah jariah, kemudian ilmu yang bermanfaat, dan anak yang soleh. Kembalina mi, bapak ibu. Cuba anakta kadang pitu, bapak ibu. Kita berkewajiban mengarahken ia, "Nak, sibon keca maca ko gia." Apalagi lot mo ndada ita, apalagi Ustadz Zakaria enda pe lot bainna mangha po sekolahna, maka en jariahna kembali mengalir kepada keluarga besarna, bapak ibu. Oda terhitung jariah enda. Imo yang menerangi nahan. Maka masyarakat yang lot di sendah ulang lupa, habis keca luhur, "Nak, maca. Laus mi MIS Al-Qur'an, belajar kona, asa meninggal aku nan itoh kona ngiak macaken Yasin, meninggal aku nan itoh kona ngiak maca Samadiyah." Izin, bapak ibu. Ndai kita bersamadiyah, kade no asa gelarna samadiyah? Cituk, samadiyah ini sebuah nama daripada ayat yang kita baca ndai, Qul huwallahu ahad, Allahu, dari samad en mo kita buat. Malah kalak Jawa oda bettohna, ayo kita bersamadiyah, oda itoh ni. Kai itohna? Tahlilan. Mana tahlilan? Tahlilan include di dalamna membaca Suratul Ikhlas dan Mu'awwidzatain. Malah kita samadiyah, kade samadiyah? Membaca Qul huwallahu ahad. Piga kali, oda lot tuntunan. Ndai kita baca, malah aku ne sekitar ini ne hanya 33 kali. Tahlilna kubain dei 55 kali. Ndekah su nan sengal akap bapak ibu kateku. Kade pahalana, Ustaz? Wah, mbue, bapak ibu. Enda lebe, ise keca membaca Al-Ikhlas, gelar ni Suratul Ikhlas, kadang-kadang kade ngo surah Ikhlas, kate bapak ibu. Asa mudah orang-orang tua kami, nenek kami, ise keca membaca Qul huwallahu ahad tellu kali berturut-turut, sama dengan khatam 30 juz. Tabo? Lot da sesuku tenen? Lot. Ise ulahna gelar anak Nabi Muhammad? Daberru, Siti Fatimah. Ien agakna nikah bak Sayyidina Utsman. Utsman en mende baca Qur'an, lancar, bapak ibu, dan kaya raya. Bapak ibu, sebagai informasi, biasa kalak enggo keca meninggal dunia, kan rekeningna ditutup, betul? Ise keca meninggal rekeningna tutup? Tutup. Tapi Sayyidina Utsman, zaman ia oda den lot bank. Enggo ia meninggal ribuan tahun, roh Raja Arab Saudi bangunken ia, bapak ibu, bank. Bangunken ia rekening, bain mo atas nama Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Malah mak aku salah, bak abanganda kodo pernah kami umrah, sama-sama kita di Mekah, dan kuinget kumbah kutuduhken dike kebun Sayyidina Utsman.